Къе антитеррористический комиссиядин заседаниедилай гуьгъуьниз муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов са жерге жавабдар къуллугъчиярни галаз эхиримжи гьафтеда асфальт цанвай Кьасумхуьруьн ва Алидхуьруьн куьчейра къекъвена. Санлай къачурла, тамамарнавай кӀвалахрал ада вичин разивал къалурнатӀани, вичихъ галай жавабдар къуллугъчийриз са жерге бегьем тавунвай крар къалурна ва абур тади гьалда арадай акъудунин буйругъар гана. Гила, гьуьрметлу тамашачияр, чна куьн алатай гьафтеда куьчейра къир цанвай чкайрихъ галаз танишарда. Гьуьрметлу тамашачияр, къе цӀийи гьафте алукьуникди районди маса хуьре асфальт цуни гьерекатар физва. Алатай гьафтеда чна хабар гайивал, Саидрин хуьре сурариз физвай рекье къир цана, аваданламишна ва халкьар гзаф рази тир. Къе гьа ихьтин гьерекат физва Кьасумхуьруьн администрациядик акатзавай Алидхуьруьн сурариз физвай кьве рекье къир цуни гьерекатар физва. Нубатдин асфальт цазвай гьерекатрикай чна хабар кьазва райондин администрациядин капитальный эцигунрин управленидин начальникдин заместитель Герман Адилович Гьусейноваз. Гъилевай вахтунда чун инал алатай сеферда лагьайвал, дорожный фондуна чи Касумкентский сельский поселениеди ва гьакӀ маса сельский поселениерин территориядал асфальт къирламишзава ва гравий твазва. Гъилевай вахтунда Алидхуьруьн сурариз физвай куьче ва гьа сурарай экъечӀайла вилик квай площадка асфальтироватьзава, гьана планироватьнава 1800 квадратный метр. Значит, аукциондал победитель хьанвайди я фирма дорожный, асфальт, гьабуру чпин талукь тир техника, асфальтоукладчикар, катокар вири хкана, исятда гъиле аваз и кӀвалах уже башламишна къир цаз, чи подрядчикрин фикирдалди, къе и кӀвалах акьалтӀарни кьилиз акъудда. Качество чна, управление капитального строительства работникри чна контролироватьзава, вичин къайдаяр тирвал строительный нормайриз соответствоватьзава. Герек тир чкайрал ихьтин искусственный неровностар ва маса съездар кьиле тухузва. Чна умуд кутазва идалай гуьгъуьнизни районный руководстводи, Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов, первый заместитель Оруджев Алан Себединовича, гьабуру тапшуругъдалди вири кӀвалахар контрольдик кваз ийизвайди я. И халкьариз и кӀвалахдикай чпи ишлемишда, сагъвал акурай, регьятвал жедайвал. Аллагь чан хва. Ихьтин хъсанвал халкьдиз, чпиз Аллагьди хъсанвилер авурай, сят чан гурай. Чун юкьва пятал инал гуьни кьарадик квай тир, кьарадин, мад, къван бухтин юкьва. Гила чаз ихьтин рехъ ийизва. Аллагь рази хьуй чукьва, чпелай Аллагьни рази хьан, чпиз сят чан гурай. Мани еке агалкьунрахъ агакьна, амай куьчеяр, амай халкьаризни ихьтин регьятвилер гудай къарихъ агакьун, я Аллагь. Юкъузни чи Кьасумхуьруьн сельпоселение территорияда, Кьасумхуьрел продолжаться чна асфальт цунин месэлаяр. Им чи Нариман Шамсудиноваз распоряжение хьанвайди распределение дорожного фондуни, гьазур 17 лагьай йисуз, Гьасанован куьче цӀинин йисуз асфальт квайди. Квез чизва, и йикъара хтанвай чи подрядчик язва ООО «Прогресс». Ида асфальт цаз гатунва Саидин сурарал, Алидхуьруьн сурарал, исятда Гьасанован куьчеда асфальт цаз. И куьчедани асфальт цун себеб ам я, вучиз лагьайтӀа авазва территорный детский сад, авазва бюджетный учреждение чи, управление социальной защиты населения, ахпа гьабуруз килигна 50-летие Октября идарадиз, къе ани регьят хьун патал, халкьдиз, аялар фин патал, инсанар хьун патал асфальт цана, исятдани и къвалал куьчеда асфальт цана, и идарадиз, ихьтин чи халкьдиз фин регьят жезва. Гьелбетда, лугьун лазим я, и асфальт месэлаяр алай вацра чи продолжатьда, ва сентябрь вацрани исятда, инлай абур ЦӀийи хуьре, адан куьчеда, детсад къвалал алай куьчеда ана цада, ахпа амай хуьрериз ида ихьтин продолжатьда кӀвалахар. Гьелбетда, чаз кӀанзава вири куьчейра, вири мягьлейра асфальтар хьайитӀа, има пулунин аслу я, вахтунин аслу я, цӀинин дорожный фонд, гьа 10 миллиондихъ агакьна распределятьна чна вири хуьрериз, вири сельских поселенийриз, гравийрин кӀвалахар, асфальт кӀвалахар ва маса кӀвалахар и дорожный фондунай ийизва. ГьакӀ има амай куьчейрин дальнейшем чна вири сельских поселенийри, кьилин фикир я и асфальт цун, гравийрин месэла, гьелбетда, акъатнавай цӀийиз микрорайонра хьанва, основной центральный куьчейра чи вири асфальт цун. Има гуьзчивални исятда и месэла квазва Нариман Шамсудинович, глава муниципальный районди, и кӀвалахар хьана алахъна продолжать жеда. Гьелбетда, и гзаф хуьрера чун акъатзавач, аваз яргъа тир хуьрер, гьана чна ийиз гравий кутазва, маса ихьтин благоустройство кӀвалахар ийизва, асфальтирование месэладихъ. ГьакӀ има къени и квез аквазва чи Гьасанован куьчеда и кӀвалах продолжатьзава. Гьелбетда, халкьдиз ишлемишиз сагъул гуй, кӀвалер шадвилер хьуй, и чи къвезвай несилдиз ихьтин хъсан къайдада рекьер, ихьтин михьи, ихьтин абур ишлемишиз сагъул гуй. Чухсагъул Нариман Шамсудиновичаз, и чи куьче Гьасанован рикӀел атана асфальт цана, ина вучиз лагьайтӀа детский музыкальный школани ава, гьадалай гъейри и чи халкь гзаф рази я, чухсагъул, чан сагъ хьуй.